पारी कुपार लिंगो का ज्ञान है, फिरसा पेन का साथ है, लिखना हमारा काम है। सभी देशवासियों को, गोंडियन सगाजनों को सेवा जोहार करता हूँ। साथियों, गोंडी भाषा मान्यता के लिए अपने को 10,000 शब्द चाहिए। अब तक 3,000 हो गए, इसलिए हम अम्बेझरी, तालुका जीवती, जिला चंद्रपुर, महाराष्ट्र में अति दुर्गम भाग में रखा है। गोंडी भाषा, गोंडी संस्कृति, गोंडी रीति रिवाज, छोटे बच्चे बड़े तक गोंडी भाषा बोलने वाले हैं, इसलिए हम गोंडी शब्द सेमिनार यहाँ रखे हैं। हमारे यहाँ हजारों शब्द से और आज 1317 शब्द हुए हैं, इसलिए हम ये गांववासियों को मैं अभिनंदन, धन्यवाद देता हूँ। इसलिए मैं ये हमारा गोंडी महाराष्ट्र का ये इतिहास, ये छोटे गांव के मैं प्रचलित कर रहा हूँ, इसलिए मैं सभी को जय सेवा करता हूँ। जय जवान। ये इचोर डगुर नाकुन सात सीतीट आनि मुने गिर ईने सात सियाना। तन मन धन ते निमेट मदद कीसीकुन इद कार्यक्रम मिरतीट, भाई चोकोटना। मीवा बचोर स्वागत कियाना, अचोर नाहके शब्दन सिलेंग। इंजेर नन मीकु कैक जोड़ी कीसी वेहंतो कि मस्त चोकोटना काम कीतीट। ईने मावा भगवंताल गिर माक साथ सियाना। ईने मा समाज मुने दायाना। ईने नवयुवक सुद्धा तैयार आयाना। वेहतात काड़ की निमेट जरी वेहकी, तेनन बसकेन इतिहास लेकी ले तैयार मंतो। नाइंदल बताले चुक भूल आसी मंदा तेरी, मीवोर नन कांडी ना आंदुन, क्षमा कीम। जय सेवा, जय गोंडवाना।